Kuari, bana ŋi piɛth de bɛrɛ yi. Yine du cɛ ɣaran ban cak. Ai, diktor. Ai, Cuk Ajala. Diktor Cuk Ajala, raandiɛ. Jam rɔt. Run ke. Cï rɔt. Kɔpɔl. Cï rɔt. Cï rɔt ke kan. Ayï lɔ nɔ kɔn ja ruɛɛr alë raandiɛ? An la tueŋ de raandiɛ. Ba kït makana. Ayï lɔ kuɛr tɔ wuna. Ah, ah. Ayï lɔ nɔ? Ba nɔ mɛn ni ke mum. Ma jin ala bai, ala Sudan. Sudan. Eh? Sudan. An la Sudan, huduma de huduma. Ye ben nɔ mɛn ni ke mum wɛl ki huduma yi. Ayï lɔ Sudan. Eh? Ma ayï lɔ Sudan, tali? An kili. Ca dhil wur. Yïn cï kual. Mm-mm. Ca yiëër man, yan lëk të wun ke kënë huduma. Ele de ka jɔ cuur ku jam wole la Sudan. Huduma. Huduma peth cïn e piŋ cï la kan panduɔn e cï kït cï baai puɔ̈r e cï ben. Huduma. Huduma namba den wäär cï maar ke ni cuin ku kɔ̈k de kɔ̈k. Ŋude ya, yïn kɔc rac guur col. Oh, Doctor Cajal, piŋ raan diɛ̈. Na ka ke ye tïŋ de raan jënë man. Kuɔɔr, tau ka tï jë. Yen de ku wäär cï rëër kën kɛt, apith bï kɔc, bï jɔk cam ku cam kɔc, acie kë lëu rɔt kën. Cï lo yem. Gawa, eh? Ni ka ja cï ka jal, ke yen raan diɛ̈. Gawa, doctor ba cïn gawa. Ka cï da. Ka cï da. Huduma yen ale ye jɔk. Ye jɔk aŋö ka jai ye? Ë këdun ya kol we nïm we diaat. Piɛth man yen wɛl tënë. Dhil la taun ke. Ni ye ka mu tɔ bele. Yöŋ ye lueel manden. Kë kaar ë kueer bän da cop. A bɛ la taun ka bɛ wöl akɔɔr kuɛɛr jin ka kï rɔ guiir. Ma mɛn an jɛ go tek ë kueer thiɔ̈k guɔ̈r baai de. Këdun ë lëp a jäl bɛ diëët taun, ŋö ba diëët taun. Kɔɔr pa nyindu luel ka thou dhole. Cakë kan piŋ yic. Nyin lon amɔ̈r ŋe kɔɔr kënë yï man, ka yï jäl ë ba bɛ la taun ku jäl a tem riäi ku jäl bɛ la taun ku kue thiɔɔk tɔ kue bän dac guri. Na cïn wëu kɔc abï la wël tup. Kɔc jäl a wën tup kënë wu, ye piŋ wu, kënë huduma adë cän nïn ke jak bɛ lëk arɛ̈ɛ̈r kënë yen. Nhialic aŋuɛ̈ɛ̈n ba ja dɔc jam ba ca jam bɛ la thou dhole. Yï bɛ wëiku, ya dek yï kamara. Man, man. Huduma lë, adan cï bere, ke cï rɔt tääu kɛɛt yic ba ja bɛ a cam kat ba ŋok ku ciem kat ba ŋok. Man, man. Këna cï bɛ dik. Cuk Ajala. Cï bɛ dik dun. Cuk Ajala. Kon mu yïn ine mu kaŋ. Këna. Aran jɔ ba cï rɔt. Mu, mu, mu. Man, man, ingawa. Ingawa. Ta jël ingawa. Ka cï Cuk Ajala. Ŋe kɔɔr kënë yï man tɔ̈. Ka cï. Ile ba lɛ̈k. Ka cï. Udhol arac. Ɣɔn të wok panyïn duk udhol, kɔc pial. Sɛki, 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 sɛki. Amanden ɣɔn panyïn duk kɔc pial. Ŋun kaŋ ya. Kërë du ma bu jiëër ama. Yïn ke lɔ ma. Lu nɔ wo jike yo tin bija ja kare. Mun ko ko. Ai, ka ŋuɛ̈n, aŋuɛ̈n ba kat jiɛt. Lakini agut aku ya ca cök aŋuɛ̈n ka lɔ. Kënë huduma ba bɛn nïn. Dai wo bu ja kɔn we diktor we le wo. Yïn bï lɔ paandï nɔŋ yïn. Nïn këlë. Ku ba jɔ nyic bï jɔk ba jɔr miäk, an ala ciöt bï paandu, le jɔk ajɔr jɔŋ huduma. Ku kɔɔr kɔn nyic kën. Bï lui yen, yan ke tu ka rot. Bï ala ka. Ai le bu dhuk ai. Bu dhuk ai. Wa ja dhuk acie piɛŋ dï ke piŋ. Acïn mi cï la, acïn mi. Wa dhuk acie piɛŋ dï. Ike wacha majuaji tu. Mira kin ko ja tu ai nim de mirke. Ai, ai.